जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। हैप्पी रक्षाबंधन। आज हरे रक्षाबंधन और रात के अभी 8:30 बजत हे और मुहूर्त तो आप मन जानते हो, बताए के जरूरत नहीं है। तो मैं बनात हूँ खाना, खाना वाना बनाए के बाद रेडी वेडी होके फिर राखी बांधबो हमन ह। तो अभी तैयारी चलत हे हमर यहाँ, है ना, रक्षाबंधन के। तो बताओ संगवारी हो, आप मन कौन कौन अपन मायके गए हो कि कौन कौन काकर काकर भाई मन राखी बंधवाए बर आहे। हमर मन के भाई आहे राखी बंधवाए बर, मम्मी के भी और मोरो। तो अभी मैं बनात हूँ खाना। खाना जैसे ही बन रही, मटर पनीर के सब्जी बनात हूँ, इधर चावल बनत हे। खाना जैसे बन रही, ओकर बाद फिर तैयार होनी है, ओकर बाद फिर राखी बांधबो। ठीक है, 9 बजे से मुहूर्त। ब्लॉग में बने रहो आप मन, आज की ब्लॉग बहुत ही स्पेशल होने वाला है। तो फिलहाल तो मैं यहाँ पनीर ला फ्राई करत हूँ। मिलथन फिर थोड़ी देर के बाद में, तैयार होए के बाद। पूरा खत्म कर देली अंदर का। तो संगवारी हो, रक्षाबंधन के दिन हमारे यहाँ सबसे पहले भगवान जी ला राखी बांधथे। तो पापा ह देखो, भगवान जी मन ला पूरा घर में जो भी इलेक्ट्रॉनिक सामान है या फिर जो भी गोदरेज वोदरेज, गाड़ी वाड़ी, सब ला, सब में राखी चढ़ाथे, पितृदेव मन में भी। तो यहाँ पे पापा लड्डू गोपाल जी ला राखी पहनाथे। और ये लड़की अभी तैयार नहीं होय। बाबू देख रही है। एक बार मम्मी ह बनाथे पूड़ी। मामा जी आहे और टिंकू भी आहे, बाहर में बैठे हो। और मैं ह ए तरफ बनात हूँ मटर पनीर के सब्जी। देखो, अब पनीर ला तल के रख रहा हूँ। किचन के हाल खराब है संगवारी हो, ध्यान मत दू। और कौन कौन संगवारी मन अपन अपन मायके गए, फिर कमेंट में बताहू। तो यहाँ पर संगवारी हो, देखो मम्मी ह पूरा मिठाई विठाई केला ला निकाल के रखे है और राखी भी निकाल के रख डाले है। सब घर की राखी सब छोड़ छोड़ के चले गए, काबर कि मुहूर्त रात में है, तेखर वजह से। हमन भी अपन भाई के लिए राखी निकाल रहे हैं। अब तैयार व्यार होके फिर राखी बांधबो। बहुत गर्मी है संगवारी हो एकदम। अभी 2 साल हो गए, लेकिन रक्षाबंधन में मजा नहीं आए, काबर कि मुहूर्त रात को हो जाथे ना, तो राखी बांधे में उतना मजा नहीं आए। दिन में रहिथे तो एकदम अच्छा लगता। अब का करबे, मुहूर्त देख के बांधना है तो रात को ही बांधे पड़ी, है ना? चलो फिर ठीक है, मैं तैयार व्यार हो जाता हूँ, ओकर बाद फिर मिलता हूँ आप मन से। अरे, मेरे खाना बन जाते, ओकर बाद फिर तैयार होके राखी बांधी। बाबू भी अपन दादी की मदद करे बर बैठे, लेकिन ये है ना, काम ला अउ ज्यादा बढ़ाथे। कैसे बाबू, क्या बना रही है? पता है संगवारी हो, बाबू कैसे पूड़ी बनाथे? गोल नहीं बनाता, बेल लेथे टेड़गा पेचका, तहान गिलास में काट देथे चुकले, ना बाबू। और दादी को देख, कैसे बनाई है दादी। तो हमने दादी की साथ एक मदद करते हैं, उसके जरूर लोग लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करना। अच्छा, अभी बहुत दिन से बाबू की तबीयत खराब रही संगवारी हो, सर्दी, खांसी, बुखार हो गई ना, तेखर से एकदम सुख सुखा गए हो, स्कूल भी नहीं जात रहिसे एक हफ्ता से, लेकिन अब ठीक हो गए काफ़ी हद तक। तो बाबू के बात ला जरूर ध्यान दू, ठीक है आप मन ह? शेयर, सब्सक्राइब करू और शेयर करू। और कमेंट करू। और कमेंट करके बताना कैसे लगा। देखो, पूड़ी बनाथे दादी और नतनी दोनों जन मिलके। तो संगवारी हो, यहाँ पर देख सकत हो आप मन, मटर पनीर के सब्जी बन के हो गए तैयार। अभी बनतेच हे, तेखर सेती धुआं धुआं दिखत हे एकदम। कौन कोला पसंद है, कमेंट करके जरूर बताहू। इधर दाल बना दो। संगवारी हो, फाइनली मैं रेडी हो चुके हूँ, सब कोई रेडी हो गए। ये भी रेडी हो गए, बाबू ह, मैं भी, मम्मी और भाई मन भी रेडी हो गए, मामा भी रेडी हो गए। तो चलो अभी राखी बांधथन, ठीक है? कैसे लगा तुम्हें, कमेंट में बताहू। संगवारी हो, राखी बांधे के पूरा फुल तैयारी हो चुके है। देखो बाबू कितना खुश है, अपन दोनों दादा मन ला राखी बांधी, है ना बाबू? और का कहत, मुझे कोई हाथ नहीं लगाएगा, मैं अकेले सब कुछ कर लूंगी कहा। तेरे को क्या लग रहा था, दादी बांधेगी करके? दादी नहीं बांधेगी दादा को, अपने भाई को बांधेगी, है ना? तो यहाँ पर हमर मन के राखी रखा है, देखो, नारियल, मिठाई, राखी। हैप्पी रक्षाबंधन दीदी। एखर बहन आ रहिसे, राखी छोड़ के चल रही। और आई वहाँ मैं बहन बनी हूँ कि थी। तो मैं बहन हूँ ना। हाँ बेटा, तू सबकी बहन है ना लाला? हाँ। है ना? 10 बज के, 10:15 हो गए संगवारी हो, अभी हमन राखी बांधने वाला है। चलो। दादा का पास में जाकर ना। अरे पास में जा, टीका उका लगाई। वही तो भाई। वही तरफ भाई है, चल। गणेश भगवान भेजे ना। टीका का टीका लगा। पकड़ो। ऐसे ऐसे इस हाथ से लगाते हैं, इधर लगा, इस हाथ से, इस हाथ से, इस वाले हाथ से। हाँ, लगा तो बने। नहीं लगाते, बीच वाले से। बीच वाले में करते हैं। ऐ, हाँ, अब चावल लगा थोड़ा सा, देख के फिर हाथ में बनाना है। ये फूल चढ़ा दे। अरे वाह, मस्त लगी। और सबको राखी बांधते हैं। एक ठन फूल चढ़ा। एक ठन, सब दोनों जन भाई है। ये अब राखी बांध। चल, हो गया बेटा, अब मिठाई खिला दे। बहुत ज्यादा रखन बांधे जा। हैप्पी रक्षाबंधन दादा। हैप्पी रक्षाबंधन दादा। और जय करो, जय। जय कर ले। या, थोड़ा सा खाते हैं। खा ले छोटा सा, बहन है ना तू? हाँ। बहन लोग भी खा ले। बहन को नहीं खाना पड़ता ना। अरे बहन को नहीं खाना पड़ता। चल भाई, आज बहन मन नहीं खाएगी। आरती करो। एती वाले खड़े हो ना बाबू, तब अच्छा ही दिखता। नारियल को नहीं पकड़ाई बाबू? हाँ, नारियल को पकड़ाई के लिए ये आ गया थी। ले मैं पकड़ा था, चल तू छोड़। कोई मत पकड़ो। हाँ, हाँ, चलो, चला जाए। छानी ला, छानी ला। तीन बार घुमाते ना लाला। देख हाथ। ले मैं पकड़ा अपना। हाँ, चलो। एक बार ना दादा खा। तनु तमन्ना मन बांधे तब तो हाथ से निकाल बाबू। मैं गिर जाई ना, गिर। अच्छा। एक तो फूल चढ़ा। चलो, और धरो थाली। एक तो फूल चढ़ा। हाँ। बाले नहीं है बाबू। अच्छा, फूल लगा दिया। फूल लगा दिया, फूल से। चलो। अच्छा। हैप्पी रक्षाबंधन दादा बोलो। हैप्पी रक्षाबंधन दादा। हैप्पी, हैप्पी। अच्छा, एक, हाँ, चलो। चलो, मिठाई खिलाओ। कोई भी मिठाई खिला दो। छोटा खाते हैं, बाकी तो हो जाना। हाँ। तो संगवारी हो, रक्षाबंधन तो हर साल होथे, लेकिन ए साल के रक्षाबंधन ह कुछ ज़्यादा ही स्पेशल रहिस हे, काबर कि आप मन तो जानते हो, जेन मन प्रदीप मिश्रा जी से जुड़े हे तेन मन ह, बोले रहिस महाराज जी ह कि जो भी आप मन के रक्षा करथे, जैसे कि पापा होगे या भाई होगे या मामा होगे या फिर दादा होगे, नाना होगे या फिर चाचा होगे, तो वो मन ला भी आप मन राखी बांध सकत हो ऐसे करके। तो बाबू भी ह वही रीति रिवाज ला निभाइस हे, महाराज जी बोले रहिस, ओकर बोले अनुसार अपन मामा ला, दोनों दादा ला, अपन पापा ला राखी बांधिस हवय, हम ला राखी बांधिस हे। तो अच्छा लगिस हे। मुहूर्त बस गड़बड़ हो जाथे संगवारी हो, 2 साल होगे, आप मन भी समझ सकत हो, रात को बांधबे तो उतना मजा नहीं आए, लेकिन का करबे, सुबह तो सिर्फ 7:45 तक रहिस हे मुहूर्त, ऐसे हमन देखे रहन, देवकी नंदन महाराज जी बताए रहिस हे। अउ कोई कोई महाराज मन अलग अलग बताइस, कई झन मन 31 के मनइस हे, कई झन मन 30 के मनइस। तो आप मन कौन से दिन मनाय हव, तेला कमेंट करके ज़रूर बताहू। अउ रक्षाबंधन त्यौहार तो बहुत ही स्पेशल रथे भाई बहन के लिए। अउ पहले अउ ज़्यादा अच्छा लगे जब शादी नहीं होय रहिस ना, शादी के पहले तो एकदम मस्त हर साल रक्षाबंधन में नया नया कपड़ा सिलवा के मस्त बन ठन के सुबह सुबह राखी बांधे बर निकलन, दिन भर राखी बांधन। लेकिन अब 2 साल होगे, अब शादी के बाद वैसे भी थोड़ा से माहौल चेंज हो जाथे, इंटरेस्ट थोड़ा से कम हो जाथे, रहिथे भाई बहन में प्यार, लेकिन आना जाना थोड़ा से कम हो जाथे, अपन बिजी शेड्यूल ला देखते हुए, अपन अपन फैमिली ला देखना भी रहिथे, तेखर वजह से। लेकिन फिर भी अच्छा लगथे रक्षाबंधन मनाबे त। त हमर मन के दोनों झन के भाई आ रहिस हे, मम्मी के भी, मोर भी, तो हमन ह घर में राखी बांधे हन। और एकर बहन मन तो बताए हवं कि राखी छोड़ के चले गे रहिस, मुहूर्त रात में रहिस त करके। तो बाबू एक एक करके सब कोई ल राखी बांधत रहिस हे। बाबू ह ना एकदम ज़्यादा उदास हो गे रहिस कि मेरा कोई भाई नहीं है, ऐसे कि वो झलमला वाले दादू ल बुलात रहिस, आप मन जानते हो तनु तमन्ना के भाई ला। तो ओखर भी तबीयत ठीक नहीं रहिस, अउ वैसे भी तनु तमन्ना मन भी बांधतिस, तेखर वजह से ना नई आ पाइस हे। त बहुत ज़्यादा उदास हो गे रहिस हे, त ये मन ला बांधे करके बोले ना, तो फिर एकदम खुश होगे। अउ राखी बांधे बर तो एकदम एक्साइटेड रहिस 2-3 दिन से, जब से राखी खरीद के ला रहिस मम्मी पापा मन, तब से कब आएगा राखी, कब आएगा, अइसी। त लइका मन के ही ज़्यादा इंटरेस्ट रहिथे, ज़्यादा खुशी रहिथे कोई भी त्यौहार में। तो देख के अच्छा लगिस इस टाइम। ए बार हमन बहुत अच्छा सेलिब्रेट करे हन, भले ही घर में मनायन, कहीं गे नी हन, लेकिन अच्छा लगिस हे। तो मोर भाई ह सबो झन, सबो बहिनी मन के राखी ल लेके आ रहिस हे, मामा भी सबो बहिनी मन के राखी ल लेके आ रहिस, तो मम्मी भी सबो झन के राखी ल बांधिस हे मामा ला, अउ मैं भी अपन भाई ला सबो बहिनी मन के राखी ला हमरे यहाँ बांधे हों। ओकर बाद फिर बाबू ह फूल ला चढ़ाए रहिस ना, तो वो बोलत रहिस कि सिर से नीचे नहीं गिरना चाहिए फूल, ऐसे करके, तो पकड़े रहे सबो झन फूल ला। अब मोला पकड़ ले हे सर्दी एकदम ज़्यादा, अभी मौसम ऊंच नीच होवत हे ना, कभी सर्दी, कभी बरसात, कभी एकदम गर्मी, तेखर वजह से अभी सबके तबीयत खराब होत, वैसे भी सावन में होथेच हे। तो 2 महीना के सावन आप मन कैसे सेलिब्रेट करे हो, कैसे टाइप के मनाए हो, तेल जरूर से कमेंट करके बताओ संगवारी हो। ये बार बहुत अच्छा लगिस हे सावन भी, पहली बार इतना दिन बाद, इतना साल बाद 2 महीना के रहिस हे त। अउ कौन कौन तीजा जाने वाला हो, कब कब जाने वाला हो, अउ चल दे हो कि जाने वाला हो, तेन ला कमेंट करके जरूर बताहू। काबर कि कई झन मन के नया नया शादी होय रहिथे ना, तो जन्माष्टमी के पहले पहले ही तीजा चल देथे या फिर जन्माष्टमी के बाद जाथे। तो बताहू संगवारी हो कमेंट करके। बाबू नीचे से आवाज़ लगात, मैं ऊपर स्टूडियो में बैठे हों त। यहाँ पे मैं राखी बांधत रहे हों, "एक ठन बांधहूं, एक ठन बांधहूं, फोटो खिंचाहूं," इसे करके एकदम जिद करे लग गे रहिस हे बाबू ह। बहुत शौकीन हे फोटो वगैरह के। और पीछे मिट्ठू बैठे हे, दो ठन मिट्ठू हे हमारे यहाँ, खेलत रहिथे बाहर में। बोले तो नहीं, बोले ल नहीं सीखिस हे, लेकिन नरियाथे, बोल ऐसी थोड़ा बहुत आवाज़ निकालथे, लेकिन बोले नहीं। तो यहाँ पे मैं बांधत हवं, बाबू ह राखी ला बांध के छोड़ दे रहिस त। अउ एकर पापा के तो सगे बहन नहीं हे, लेकिन बड़ी मम्मी के बेटी मन ह बांधथे, जो बीजाभांट में आए ह। इंद्रानी दीदी पिछले वाले ब्लॉग में आप मन देखे होहू राखी के, राखी के हमन हर साल ब्लॉग डालथन, जब से ब्लॉग बनाना स्टार्ट करेन तब से। तो पिछले साल राखी में हमन झलमला गे रहेन, वहाँ भी बहुत मजा आए रहिस। ओकर पहली भी हमन यहाँ सेलिब्रेट करे रहेन, तो भी बहुत मजा आए रहिस हे। तेरे पूरे उसके बाद टीका लगा। वाह। और ऐसे करके टीका मैं लगाना, ऐसे लगाना। ठीक है भाई। अब इसको दादा पहली बार अब फूल। फूल उसके बाद उसके बाद राखी बांधना के। ठीक है। अब राखी के बाद बांध दो ना, ये वाला बांधो। ऐसे हाथ को पलटी कर। ऐसे करना है। इधर से करना है। जरूर तेरा मुंह पे उधर। ऑडियंस मन के रिएक्शन ला निकालो। हैप्पी रक्षाबंधन। अब मिठाई खाओ। अब मिठाई अब पैसा निकालो। पैसा निकालो, चलो। अब तो पारी बाबू, दादा से गिफ्ट निकालो, चलो। क्या गिफ्ट देगी? पूरा खाना पड़ेगा, पूरा खाना पड़ेगा। दादा को खिला दे, दादा को खिला दे। अब मैं खुद खा। आप गिफ्ट निकालो, चलो। चलो, गिफ्ट निकालो। गिफ्ट निकालो। गिफ्ट है ही नहीं। कैसे नहीं है? गिफ्ट लेके बैठना चाहिए ना। तो बुद्धू बना निकाला तू। गिफ्ट। हाँ? गिफ्ट लाना भूल गई क्या? इतना बड़ा तो संगवारी हो, इधर बहन मन राखी ल छोड़ छोड़ के चल दे हीं ना, त ये बाबू से बंधाथे। चल। आरती करो। कोई निगेटिव कमेंट मत करहू। वैसे भी प्रदीप मिश्रा जी बोले हे कि जे रक्षा करथे तेन ला राखी बांध सकत करके। अब नहीं हे बहन मन, तो अपने हाथ से बने नहीं, कोई ना कोई बांधही तभी। अपन पापा ल बांध सकत हे कि नहीं, देखो से। चावल अपन दादा के अपने मुंडी में रख। चिपका दे बाबू फेविक्विक से। खाली रख दे, खाली। बांधना आता है? नहीं आता, उधर इधर उधर कर देती है। ऐसे ऐसे बुलका दे। हाँ, ऐसे। अच्छा, रुक जाओ। एक ठन बचाबो ना, रील बनाए बर। हाँ। एक ठन रील बनाओ। हो गया लाला, चल। चल, हो गया। छोड़ दे, मिठाई खिला दे बेटा, मिठाई। फूल गिर गए। पकड़े रह ना फूल ला हाथ में। हाँ, इसने पकड़े। अब मिठाई खिला दे लाला। मिठाई खिला। अरे वाह, वो पसंद है जानते उसके बाद। अब जय करो, जय करो। नारियल को पकड़ा। अरे, नारियल दे दे। नारियल को उंगली पकड़ा है। पकड़ा दे। तू खाएगी मिठाई? नहीं। ले ना। छोटा सा खा ना। मस्त वाला है। चल, हो गया। हो गया, चल। एकदम मस्त वाला है। अरे, कितना? मेरे पास नहीं है। कितना बाबू? मांगना पड़ेगा। का कहा बाबू? अब पैसे तो मैं 4000 लूंगी। चलाती है फोन पे? फोन पे। ये ले, 1000, 2000, ये 3000, ये 4000। बाबू, तू अपने पापा को लूट डाली पूरा। बुद्धू बन गई बाबू। देखो कितना सारा गिफ्ट सकला गे हे घरे दे, सब झन ला लूटा दे। करोगे तो आज पैसा मांगे। ठीक है। चलो, चलो, अब रील वील बनाबो संगवारी हो, होगे, राखी बांध लेन। तो संगवारी हो, आज के वीडियो अइसने रहिसे छोटे मोटे से। आप मन ला कैसे लगिसे, जरूर से कमेंट करके बताहू। अगर पसंद आय होही त लाइक कर दू, चैनल में नवा हो त सब्सक्राइब जरूर कर दू। मिलथन नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, गुड नाइट।